Hta hte ga, ru yak yawng hpe shalai ya, oh, shum ai htung tai tawn wa na, tara rap ra gwi gwi hte hkawm sa. Yubak lai lem hpe goi dang, tsawra myit hpe shanang shakang, oh, rap ra tara mungga hta, bai hkra myit ai ning chyoi hkum tai ga. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt na rap ra, tara hta hkawm sa gwi gwi sha. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt ga. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni kalang mi bai Karai Kasang hkrung ai mungga htawn tsun lu na matu ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum chyu shakawn nngai law. Tsawra nu wa ni e, dai ni kalang mi bai Karai Kasang hkrung ai mungga hpe na la nna, tinang a asak hkrun lam hpe bai gaw gap sa wa ga ngu na ga nhpaw hte yawng hkra hpe ga saw ai hku re. Dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa wa shaloi, Karai Kasang a chyeju gaw anhte ntsa hta hkan nga ai, ngu hpe dai ni anhte n mai malap ai re. Dai ni anhte n kaja tim, Karai Kasang gaw anhte hpe kaja ai hku nna tsawra myit madun let, shi a hpang de sit shang wa hkra, shi galoi mu lam hpaw da ya wa rai nga ai. Roma laika daw kaba 8 daw kaji 28 hta dai rai nna shakyet da ai hte maren, shaga la hkrum ai ni ngu ai Karai Kasang hpe tsawra ai ni a matu mara, yawng mayawng mai kaja hkra chyawm byin wa sai, anhte chye ga ai, nga ai. Dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe shaga la ai wa re, anhte hpe tsawra ai ni re, shi hpe tsawra ai ni yawng mayawng a matu kaja hkra byin wa hkra, Karai Kasang hkyen ya ai wa re. Dai majaw dai ni anhte mung Karai Kasang tsaw awng sharawng ai hku asak hkrung na grai ahkyak ai. Anhte gaw Karai Kasang a ntsa hta e sadi n dung ai ni, Karai Kasang ntsa hta sadi run ai ni anhte rai ga ai re. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe n kabai ai, anhte galu kaba wa hkra, anhte asak hkrung lam hte anhte shawng lam hpe tsawm htap wa hkra, kaja hku hkrai sha maw ai, nga Npawt Nhpang laika daw kaba 50 daw kaji 20 kaw rawng nga ai. Hti yu ga, Npawt Nhpang laika daw kaba 50 daw kaji 20, nanhte ngai hpe n hkru ai hku gaw maw myit dai, rai timung, dai ni nanhte mu lu nga ai hte maren, masha law law hpe asak jahkrung na matu, Karai Kasang dai hpe kaja ai hku maw dat nu ai, nga. Tsawra nu wa ni e, Karai Kasang gaw anhte ntsa hta n kaja ai n maw ai. Anhte kaja hkra, anhte galu kaba wa hkra, anhte shawng lam tsawm htap wa hkra sha, Karai Kasang anhte hpe e, shatsawm ya wa re. Dai ni anhte yak hkak wa ahkying aten hta mu, jamjau wa ahkying aten hta mu, Karai Kasang hpe n kabai kau ai sha, shi hpe chyeju dum nna, asak hkrung na grai ahkyak ai re. Hkam la chye ai wa matu gaw yawng mayawng kaja hku byin wa ai. Dai ni anhte jamjau tim, dai ni anhte yak hkak timung, Karai Kasang ngai hpe ndai hku tawn da nga ai, lani mi lawt lu na re, lani mi pyaw na re, ngai hpe shakung jahpan taw nga ai, ngai hpe e n-gun ja wa hkra Karai Kasang ngai hpe e garang taw nga ai re, ngu hpe dai ni anhte hkam la chye na grai ahkyak ai. Ya dai ni tsaw tsaw mu mayu jang, anhte tsaw tsaw pyan ra ai i. Htaw ntsa kaw du jang, anhte yawng yawng hpe mu lu ai. Aw, tsan tsan de hkrat mayu jang, anhte hpang de n sam la na gang ra ai. Ya dai ni ndan lang ai ni chye i, hpunau Lisu ni gaw ndan dai ni du hkra naw gap ai, moi na anhte kaji kawa ni mu, ndan hte shan gap sha lai wa sai re. Ya dai ni hpunau Lisu ni gaw ndan hpe grai jahpu sharang ai hpe ngai dai hku mu ai. Ya ndan pala hpe shawng de gap sa dat na matu, dai ndan hpe hpang de gang i jahting la na gap ai rai nga, hpang de atsawp sha gang shakang tawn jang she gap dat jang, shawng de htaw tsan ai de du mat wa ai. Ya dai ni dai ndan hpe hpang de n gang jang, shawng de mung n du lu ai. Nang gap ai kaw na byi n hkrat mat na he ngu. Dai majaw dai ni tsan ai de du mayu jang, hpang de n sam la na gang ra ai re. Ya ndai prat chyawm me gaw, ndan ngu gade naw n lang mat wa sai. Anhte nu ni prat gaw, yi sun hkauna galaw mam myin wa ten hta nga jang, u gawn ai ten hta lahpaw, kawa lahpaw lang ai, nawkat lahpaw n chye lang ai anhte nu gaw, kawa lahpaw hte kataw ni gaw apyaw gap jahkrat kau hku rai nga. Ya ngai gaw dai kawa lahpaw hpe gap yu jang, yingnu gap la hku rai nga e. Tsawra nu wa ni e, moi kaji kawa ni gaw bumring bumga hkan nga na, u gawn mangai ten du jang, kawa lahpaw hpe lang na, u gawn mangai hpe sin ai. Kawa lahpaw hpe shinggyin hte kayap na hpang de atsawm gang dat jang, tat dat jang shawng de sa wa i, nang gara kaw gap na, hkra byi gaw kati kati lu hkra, dai ni anhte mu dai zawn sha re, hpang de sin nut ai lam gaw, shawng de lahkam manga kru pyan lu na matu, shawng de lam shi ginhkan lu na matu, anhte htung nut ai re, ngu hpe dai ni n-gun la nga ga. Shawng daw hta anhte a asak hkrun lam gaw kaning rai tim, hpang daw hta Hkristu hpe lu la jang, galai shai wa masha ni tai na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Ya Luka kabu gara shiga laika daw kaba 5 daw kaji 4 kaw na daw kaji 7 kaw hti wa yu ai shaloi, Simun Petru a asak hkrun lam hpe mu lu ai. Simun Petru gaw nga hkan sha ai masha wa rai nga ai. Ya shi nga hkan ai shaloi, dai shana hta nga n lu ai hpang jahpawt shi dum nta de wa na matu, shi a nga sumgawn hpe shi kashin taw nga ai. Madu Yesu Hkristu jaw hkra re na sa wa na e, shi a hka li ntsa lung dung nga ai. Petru hpe a baw tsun a ta nga yang, Simun Petru e, na a hka li hpe sung ai de sit dat u, na sumgawn hpe jahkrat u nga. Simun Petru wa baw tsun a ta, Madu e, mana tup, anhte shakut ga timung, hpa mu n lu ga ai. Rai timung, na ga majaw ngai sumgawn hpe jahkrat na we ai, ngu nna htan wu ai, nga Luka laika daw kaba 5 daw kaji 5 kaw tsun da hpe mu ai. Simun Petru gaw Yesu hte n hkrum yang, shi nga gade hkan tim nga n lu ai. Yesu Hkristu hte hkrum nna Yesu a ga hpe madat mara nna, galaw gun hpai wa shaloi, shi gaw, nga manu mana hkan la lu ai wa tai wa ai, ngu hpe mu lu ai. Nga gade ram law a ta nga yang, hka li lahkawng yan lup wa magang hkra, jahpring la lu ai, nga Luka laika daw kaba 5 daw kaji 7 kaw hti wa yu ai shaloi mu ai, hti yu ga i, li laga hta nga ai manang ni hpe sa karum la na dingsi shaga wu ai. Shanhte mu sa ma ai rai nna, li lahkawng yan lup wa magang hkra bang jahpring la mu ai, da tsawra nu wa ni e. Shana tup nga gyam ai wa, sumgawn kabai nga jahkrat tim nga n lu ai wa, Madu Yesu Hkristu de hkrum nna Yesu a ga hpe madat jang, Yesu de hkrum jang, Yesu a ga hpe madat na galaw dat ai shaloi gaw, dai li lahkawng tup she hpring hkra, hka she lup wa hkra, lu la wu ai, nga rawng nga, dai ni anhte mu, lai sai ahkying aten hta Karai Kasang hte n hkawm sa ai majaw, Karai Kasang hpe n kam kau ai majaw, myit ru lam ni, myit simsa lam ni anhte n lu mat timung, dai ni Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham nna, Yesu Hkristu hpe shara jaw nna, Karai Kasang hte ga shaga nna anhte ap ga. Anhte a asak hkrun lam mung galai shai wa nna, myit simsa ai lam, kabu gara lam lu la na re. Galaw sa wa na magam bungli Karai Kasang hta akyu hpyi ap ga. Shaloi, anhte gade ning galaw tim n lu lu n lu sha lam ni, dai ni dai na kaw nna gaw, Simun Petru zawn, dai li lahkawng yan she lup wa magang hkra nga ni hpe bang jahpring la lu ai zawn, dai ni anhte mu, nga law law lu ai chyeju, lu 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 sha ai chyeju, nga mu nga mai ai chyeju hpe Karai Kasang jaw na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Dai ni Karai Kasang hpe kamhpa ai wa matu mara gaw, galoi mu hpang n hkrat ai Karai Kasang kaw na shaman ai chyeju lu la ai re. Ya mungkan nampat lahkawng majan byin ai shaloi, ndai Amerika ni a hka hpyen dap kaba rai nga, Pale sakan hpe e, dai gaw, Japan hpyen nbungli dap ni gaw bawm sa jahkrat ai hku rai nga ai. Ya dai gaw, nbungli bawm sa jahkrat ai gaw, woi awn ai, dai leyin mu kaba wa rai nga ai, Mitsuo Fuchida wa gaw, Pale sakan hpe bawm sa woi jahkrat ai i. Shaloi American mungdan ni mapawt na Japan mungdan hpe nuclear anu myu bawm sa jahkrat ai. Shing rai jang, Japan hpyen dap gaw laknak jahkrat mat ai. Shing rai jang, ndai Mitsuo Fuchida ngu ai wa mu majan sum mat ai majaw, shi mu sittungban bawa lawm mat ai, i hpyen bawng rim ai masha kaw shi lawm mat ai hku rai nga, shi htawng hkyuk rawng lai na pru wa ahkying aten hta, ndai Hkristan ni, gam garan ai ndai lakan tsa sawng, woi za Madu Yesu Hkristu hkye hkrang la lam, Yesu hpe lu jang, htani htana asak lu la lam, Yesu hpe tsawra jang, shi hpe hkap la kamsham jang, mara raw dat kau hkrum ai lam, laika hpe shi lu hti ai majaw shi galai shai wa ai. Hpang daw hta, ndai leyin mu kaba wa gaw, Karai Kasang hpe tsawra nna shi a magam gun hpai ai wa, sasana sara byin wa hta n-ga nna, shi a hpyen rai nga, American mungdan de du hkra kabu gara shiga hkaw tsun hkawm ai sasana sara kaba byin wa ai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni shawng daw hta hpyen mi tai timung, Hkristu hpe lu jang gaw, jinghku byin tai wa lu ai re. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta mu, lai sai ahkying aten hta nang, gara hku mi galaw yang galaw u ga, Madu Yesu Hkristu de hkrum jang, nang gaw masha ningnan tai wa nna, myit simsa ai lam, kabu gara lam mu lu la na, asak hkrun lam hta pyaw ngawn ai hku nna, lai di lu na re, ngu nna, n-gun jaw mayu ai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte a asak hkrun lam hta matsan mayan hkrum yang, myit n mai daw ai. Myit daw jang, anhte a asak hkrun lam hta gaw jahtum rai mat na re. Myit n daw ai wa matu mara gaw, galoi mu ningnan ningnan awng dang lam naw lu na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Ya, Mene Kushibi ngu ai wa asak hkrun lam hpe ngai sakse hkam dan mayu ai. Ndai Mene Kushibi ngu ai wa gaw Iran mungdan kaw na masha rai nga ai. N myit mada ai sha, Iran mungdan kaw na American mungdan de e dukkha sinye masha hku nna shi du wa ai. Shi gaw Inglik ga mu n chye ai nga, Inglik laika mu n chye ai nga na tsun ai. American mungdan kaw du ai shaloi mung, shi grai yak hkak ai nga. Hpa bungli galaw timung asin n pyi, masan n sa ai nga tsun ai. Shi a asak 20 ning du wa shaloi, hpaga yungga galaw na matu mahkawng dawn da gumhpraw mahkra hpe mung, masha ni masu sha kau ai nga. Dai hta n-ga na shi hka manu mana kap mat ai nga. Rai timung, shi gaw Karai Kasang hpe lu la ai masha rai nna, myit n daw ai sha, shi galaw nga magam bungli mahkra hpe Karai Kasang ta hta akyu hpyi ap na shi, hpaga yungga lam hte seng ai hpaji ni hpe sharin hka ja ai. Dai hta n-ga na, shi a shawng lam mung Karai Kasang kaw akyu hpyi ap ai. Dai hta n-ga na, shi a asak hkrun lam mahkra Karai Kasang de hkawm sa wa ai shaloi, dai ni American mungdan hta e ndai Ingchan mi e, tahte lauban kaba byin wa ai, i lamu ga dut mari ai, nta wang dut mari ai, hpaga bungli hpe galaw ai shaloi gaw, American mungdan hta e lauban kaba billionaire byin wa hta n-ga nna, shi kaw e ndai lagat shingjawng ai bawt mawdaw, pyaingka ni mu law law hpe madu lu ai lauban byin wa ai nga sakse hkam ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, lai sai ahkying aten hta, anhte shakut kau ai lam ni gaw htawm de hpang de pyaw wa na matu re, dai ni nang jam jau nga lam ni mu myit hkum daw, kaja wa nang shakut ai hte maren Karai Kasang nang hpe dan la shu la na, ahkaw ahkang Karai Kasang nang hpe jaw na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Ya nna gaw King C. Gillette ngu ai wa gaw, shi a asak hkrun lam gaw n pyaw lu ai wa rai nga, asak 40 ning du hkra lam hkan e gat dut hkawm ai wa re nga tsun ai. Shi a prat hpe yak yak hkak hkak ai na shi galaw ai. Hpaga yungga galaw tim alang lang hkrat sum ai. Shi a nta mu n lu mat, nta shap nga mu, nta manu jaw na matu mu n lu mat, ja gumhpraw hte seng na mu mayak mahkak hkrum, hka mu kap ai nga tsun ai. Rai tim shi myit n daw ai sha, Karai Kasang jaw ai machye machyang hpe shi hkam la lu nna, ndai ya dai ni anhte lang nga ai e. Ndai, dahka tung balik da le, anhte n-gup wa ni hkut ai juk, dahka tung balik da kumuni hpe shi ti htawng wa. Ti htawng wa shaloi, shi a asak hkrun lam gaw galai shai mat wa ai nga. Karai Kasang jaw ai chyeju nlang hte hta na mu, alu atan mu Karai Kasang hpe jaw ai htam shi mu n shut ai shaloi, Karai Kasang gaw shi hpe lauban kaba chyeju Karai Kasang shi hpe jaw ya wa ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, anhte mung Karai Kasang hpe kam nga ga. Karai Kasang hpe kam nga na galaw jang yak hkak timung, na matu gaw sara rai na re, hpawt ni hpawt din nang pyaw wa lu na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Tara Jahprang laika daw kaba 15, daw kaji 6 hta, kaning rai nme law, na Karai Kasang Yehowa shi a ga ndat hte maren nang hpe shaman ya na ra ai. Shaloi maigan amyu law law hpe nang hkoi shap hkoi lu na rai ndai rai nna, nang hkoi la ra na n rai, masha amyu law law hpe nang up lu na rit dai rai nna, shanhte gaw nang hpe up lu na n rai nga. Dai ni anhte Karai Kasang hpe hkap la kamsham nna, Karai Kasang ntsa hta sadi dung ai, Karai Kasang hpe nawku daw jau nna, shi jaw ai chyeju nlang hte hta na, htam shi kaw na htam mi n shut ai wa, Karai Kasang hpe chye jaw ai wa rai yang, Karai Kasang mung nang hpe chyeju law law jaw na, masha law law hpe nang up hkang lu na re, dai masha e nang hpe up lu na n rai. Masha law law hpe nang gaw hkoi shap hkoi ya ai wa tai lu na re da, nang gaw hkoi la lu na n rai. Masha lingmai n tai, masha baw hpe tai shangun na nga na, Karai Kasang gaw anhte hpe ga sadi jaw tawn da ai re. Ya, sakse langai naw hkam dan mayu ai, ndai Chris Gardner ngu ai wa gaw, madu jan e kabai kau da kadut ai wa rai nga. Shi hpe sha kabai kau da n rai nga, shi a kasha, la kasha hte kabai kau da ai. Shan wa lahkawng gaw lam makau hkan e nga, nta mu n lu mat, homeless byin mat wa ai. Shan wa gaw matsan mayan i, mai law law hpe mu lam hkawm ai, bu hpun palawng mu n lu, matsan mayan re, o, lam wa hkan na, namdum hkan e, shan wa lahkawng shana hkan e, dai kaw shang hkring, namdum kaw manam kasha hpe ahpum na, chyinghka la na hkrap ai alang lang re, shan wa lai di wa lam gaw n loi la ai lam rai nga ai re. Mayak mahkak law law hpe shi lai di kau da na, hpang jahtum hta gaw, ndai stock poiza lawka kumuni de shi shang wa ai re. Shi gaw ndai stock poiza kumuni hpe shi ti htawng na, mungkan hta dola wan kahtap madu ai billionaire byin wa ai. Shi a zatga byin dai ni mungkan kaw e, kayat shapraw ai lam hpe mu lu ai re. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni anhte yak hkak yang, Karai Kasang anhte hpe kabai kau sai ngu nna anhte n myit nga ga, anhte yak hkak ai gaw pyaw na matu npawt nhpang re. Dai majaw, dai ni tsawra nu wa ni, hkrat sum ai kaw na lu wa ai shi anhte matu awng dang lam a jet re. Hkrat sum shagu, prat tup hkrat sum mat ai n re ngu hpe dum la ga. Ya hkrat sum ai, ya n awng dang ai, ya dai ni gyi ba ai, dai ni pu ba ai lam gaw, hpawt ni hpawt din anhte pyaw wa na matu re ngu hpe anhte n-gun la nna, sak hkrun lam hpe gaw gap ga ngu na n-gun jaw mayu ai re. Simun Petru gaw shana tup hka li hta nga hkan yu tim n lu ai. Rai timung, Hkristu hte hkrum nna Hkristu a ga hpe madat jang, shi nga hkan ai shaloi, n dang hkap la hkra re chyeju shi lu la, galoi pyi n lu yu ai nga hpe shi lu la wu ai. Shi a sak hkrun lam galai shai nna, Hkristu a hpang hkan nang kaja ai kasa byin wa ai re. Dai majaw, dai ni anhte a sak hkrun lam hta mu, Karai Kasang hpe kam nga ga, shawng la nang kaning rai na mi, sak hkrung yang hkrung u ga, Hkristu hpe lu la jang, mi su u hpu chyi da mu, sasana sara kaba byin wa ai re. Dai ni, hkrat sum ai ni law law nga timung, hpang daw hta Karai Kasang hpe kam na shakut jang, lauban kaba billionaire byin wa ai ni law law nga ai lam hpe mu, anhte na la lu saga ai re. Dai majaw, dai ni Karai Kasang hpe tut tut kamhpa nga let, sak hkrun lam hpe gaw gap sa wa ga ngu na, Karai Kasang hkrung ai mungga hte n-gun jaw ai re. Na la madat ai tsawra nu wa hpung masha ni yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga law. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 114 56 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna 11456 ngu na ga bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum ndai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu la sau dung hta grau kaja nga ai.